Жәытәнатә аахыс аԥсуа ҳәсахәыҷқәа анаплыхқәа рыҟаҵара иазҿлымҳан, дара ӡахуан, ихахон, иқәҵон. Иуадаҩуп аҳәара, ари ахырхарҭа ацәырҵыз атәы, аха еилкаауп акы, уи ажәытәра иагәылсны иахьа уажәраанӡа иааз акоуп. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Иахьатәи ҳҭыжьымҭа рызкуп напыла иҟаҵоу амаҭәарқәа. Ажәытәан, аӡӷаб дшыхәыҷыз лхы лдыруаны даныҟалалак инаркны анапҟазара лдырҵон, аӡахра, ақәҵара, асра уҳәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыҟаҵашьа. Ажәакала, аҭыԥҳа хаҵа дызлацаша лымаҭәа-лҩыҭәа зегьы лхала еиқәлыршәон. Усҟантәи аамҭазы акыр ахархәара аман ауарҳалқәа рыҟаҵара, еиуеиԥшым асахьақәа нҵаны, ҩнаҭацыԥхьаӡа ирыман. Нас ауарҳалқәа аҟаҵара, аԥхьа уи арахәыц ҟаҵатәуп, нас ишәтәуп, убри зегьы, апроцедура зегьы дара рымацара иҟарҵон ашәыгақәа инаркны. Ирааӡон ажәытәан ақәны дара рхала, убри зегьы апроцесс ашәра аҿынӡагьы, нас иара аматериал ҟаҵаны, убри зегьы апроцесс зегьы дара ирдыруан аҟаҵашьа. Баҳәшьқәа ааҿык змоу роума, хҿык змоу роума, ԥшьҿык змоу ыҟоуп, абарҭ зегьы ари ҳара ҳзаҳан амузеи аҿы ахьтәы коллекциа иаҩызоуп иахьа. Аха уажәы исны иаау нас асыгаҿы уаҳа аус адулара заҳан имцаӡеит, абри иҵегьы аҿиара амоуӡеит. Иаҳҳәап, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы иара абри мини-фабрика ҳҳәаргьы алшоит, убри еиҵыхны иҟалеит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы, ҳара ҳҿы аиҵаҵара амоуӡеит, уаҳа аҿиара амоуӡеит уаҳа. Асра иадҳәалоу аҟазара аҿиара замоуз, иахьа уажәраанӡа изымааиз амзызқәа рацәоуп. Аамҭа уадаҩ, аибашьра, амҳаџьырра уҳәа, насгьы аԥсуаа ус ҟазшьас ирыман иҟарҵоз аҭира ԥхаршьон. Рхазы, мамзаргьы ҳамҭас акәымзар, шамахамзар ахә ҭнырхӡомызт. Убри азы уи асра атрадициа иахьа уажәраанӡа имааӡеит. Асыга нас ари зегьы ирыман ҳәа ус узыҳәаӡом, избанзар ақыҭаҿы измақәаз рҿы еизаны аӡӷабцәа нас асахьа аԥхьа иҭыхны асахьагьы рԥшаауан. Уи асахьа ҭызхуазгьы иаҳа зны иззааиуаз, зынапаҿы иааиуаз лакәын, уи илымырхуан, ицаны илыҳәон, иара иааргон. Асахьақәа зегьы нас иҵәахны иҟан. Адаԥа ара ҳмузеи аҿгьы ауп, адаԥаҿ иҭаҵаны иҵәахны ирыман. Нас дара аӡӷабцәа еизаны, аӡәык, ҩыџьак, хҩык еизаны ауарҳалқәа ирсон. Уи иаразнак иузыҟаҵоз акы акәӡамызт, аамҭагьы хәыҷык иагон, иҳамақәоу нас иҟоуп, 5 метрк иауп, 4 метрк иҟоу ыҟоуп, иуеиԥшым аорнаментқәа рацәаны еицәырҵуан, аҵиаақәа орнамент ыҟоуп, агеометриатә орнаментқәа ыҟоуп, иара убас аԥсаатә орнаментқәа, убарҭ зегьы нас иԥшӡаны, аԥштәы аҭаны, даараӡа иԥшӡаны иҿкааны иҟарҵон. Ажәытәан убасгьы амаҭәақәа асахьақәа рықәҭырхуан, ахьи араӡни ирылхны аппликациақәа аба ианырҵон, уигьы напҟазарак аҳасабала ахархәара аман. Иҟалалон, иаарыкәыршаны изызҳауаз аҵиаақәа ирылхны амаҭәарқәагьы аныҟарҵоз, урҭ рԥшӡагас аҳасабалагьы рхы иадырхәон. Аԥарч иалхны иааҵаны иаауп, аԥарчгьы рхы иадырхәон, ишԥадмырхәоз, еиуеиԥшым, иаарҵон асумка хәыҷқәа абас. Нас акисетқәагьы шәбоит, ара иҟоу ахқәа ихәыҷны иаауп, идуны иаауп. Нас напылагьы уи зегьы напыла ирӡахон, ачыхәқәа аҭаны ирԥшӡаны иаарҵон. Иара убас абисер иалхны иҟарҵон, уи еиԥшым акисетқәа, убасгьы ирацәаны ахқәа даараӡа ирацәаны иҟоуп. Иарҭон, иқәҵаны иҟарҵон уи еиԥшым арахәыцқәа рыла, ахьы рахәыцлагьы иаарҵон, араӡны рахәыцлагьы иаарҵон, убас, иуеиԥшым нас арахәыцқәа иҳамаз ишәны иаазоума, урҭгьы рхы иадырхәон. Ари иаҳбоит ахчы хәыҷқәа, ари аҳәсақәа рзоуп иаҳараӡагьы, нас адәахьы инцо, џьара итәара азыҳәан ирыманы ицозоуп, ацәыш иалхны иаауп. Аԥсуаа ианакәызаалакгьы даараӡа ирыман абри ацәа аҟаҵара, нас ибзианы иҟарҵоит ҳәа иԥхьаӡоуп, аха абалагьы ҳахәаԥшуазар абџьарқәа рҿоума, иара абарҭ ацәыш иалхны, ирацәаны ахархәара амоуп ацәа. Арагьы иаҳбоит асахьақәа, орнаментқәа нҵаны, иуеиԥшым аԥштәқәа рыла, аҵиаақәа роума, иара агеометриатә форма аҭаны, идырԥшӡон урҭгьы. Зны-зынла ажәлақәагьы рхы иадырхәон, иаагозар аҟәыд, уи арыцқәа, аиқәаҵәа, ашкәакәа, аҟаԥшь уҳәа аԥшшәқәа рацәоуп. Убарҭ еилаԥсаны, асумка хәыҷқәа ҟарҵон. Ус иҟоу експонат еиқәханы иҟоуп, аха уи Санкт-Петербургтәи амузеи аҿы ицәыргоуп. Ажәакала, ирацәан ажәытәан анаплых ахырхарҭақәа. 19-тәи ашәышықәсаан усҟан иқәҵаны иҟарҵоз даараӡа имаҷын. Еиҳараӡакгьы асырҭаҿы исаны иҟарҵаз акәын. 30-тәи ашықәсқәа, 40, 50-тәи ашықәсқәа, 20-тәи ашәышықәсаан иаҳбоит ушьҭа напы ала иқәҵаны иҟарҵоз. Ара ҳмузеи аҿы ари жәбоит, иуеиԥшым ахқәа, иаҳҳәап, ришелье ҳәа иҟоу. Нас уи ришелье ҳбаанагахьеит, уи Франциантәи акардинал ихьӡ алоуп ишыҟоу, избанзар усҟан рыхәда иарҭақәоз зегьы абри иҭырҷҷаны иаарҵозоуп. Ари ҳбоит нас асахьа нҵаны, иара атехника даараӡа иԥшӡоуп, иҭырҷҷаны, иҭырҷҷаны иаарҵон, агәыр аԥынҵала еизганы, уигьы даараӡа интерес аҵоуп. Иара убас аҵәы заҵәала ирԥон абарҭ ақәыршәқәа иуеиԥшым. Нас иаҳдыруеит, абри акадыршәылақәа ҳарҭ иҳамақәоу адуқәа роуп, аха иҟоуп ихәыҷны, убарҭ акадыршәылақәа аӡамцаҿы икнаҳангьы иаарҵон. Аригьы даҽа техникала иҟаҵаны иауп, мережка рҳәоит усгьы, уигьы, уи захьӡу иаҳараӡагьы абарҭ арахәыцқәа алхны иаарҵон, нас агәыр аԥынҵала еизыргон абарҭ иҭырҷҷаны, нас уигьы атехника хазуп, уигьы ишаҳбо еиԥш. Аригьы ара иҳамоуп ришелье ҳәа абри, абриуа акадыршәыла хәыҷқәа, ари аӡамцаҿы икыдыршәылон, уигьы абас иҭырҷҷаны, ари ишааҵоу жәбома, арагьы агәыр аԥынҵала зегьы еизганы иҟаҵаны иауп, нас амаркатылала зегьы ҭырфаны иаарҵон, иҭырҷҷаны иаарҵон. Уи азоуп изахьӡу иҭырҷҷангьы ҳәа изырҳәо ала. Даҽакгьы хкык ыҟоуп, аригьы арахәыц еиуеиԥшым аԥштәқәа рыла иаарҵон, аҵиаақәа ирылхноума, асахьақәа даараӡа идунгьы иԥшӡаны иҟарҵон, аригьы аӡамцаҿы икыдыршәыланы иаарҵон. Иахьазы еиқәханы иҟоума ақәҵара аҟазара? Хымԥада, аха уажәы асахьақәа мазеины адәқьанқәа рҿы ирҭиуеит, аҟазацәа урҭ аахәаны арԥшӡагақәа рыла ирҩычоит. Амузеи аусзуҩцәа ишазгәарҭо ала, ақәҵара ахырхарҭа еиҳарак Ҭырқәтәыла ауп еиқәханы иахьыҟоу. Уаҟа аҳәса ҭыԥк аҿы еизаны иқәҵоит, насгьы изызҳауа аҿар иддырҵоит. Иааизакны анапҟазара атәы ҳҳәозар, иахьазы уи мыӡӡеит, избанзар, ауаҩы иԥсы ҭанаҵы напыла ак ҟаимҵар ауӡом. Иаҳҳәар ҟалоит, уи даҽа формақәак аанахәеит ҳәа. Напыла амаҭәарқәа рыҟаҵара иахьа хендмеид ҳәа иашьҭоуп. Ари ахырхарҭа аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳа-еиҳа аларҵәара амоуп. Уаанӡа уи аус зымуаз ауаа аамҭа гагас ирымазҭгьы, иахьа ухы аланыҟәугар ҟалоит. Убри аҟнытә, ӡәыр асахьаҭыхра, мамзаргьы аԥашьа, мамзаргьы шәнапы ҟазазар, ҳәарада, ишәымоуп алшара шәхатә ус шәалагарц азы. Some people say a man is made out of mud. A poor man is made out of muscle and blood. Muscle and blood, skin and bone. A mind that's weak and a back that's strong, you know. Ҿырԥшыс иаагозар Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу акаҳуажәырҭа «Асаамҭа». Ари иаабахьоу ақьафурҭақәа иреиԥшым, иамоуп иҷыдоу ԥҟаррақәак, иаҭаауа урҭ ирықәныҟәалароуп. Араҟа еиҳарак аԥара зхыршәаауа, инырхуа аамҭа ауп. Аамҭа ҳаԥсҭазаараҿы ҵакыс иамоу атәы уазҳәо аҩырақәа кыдуп зегьынџьара. Акаҳуажәырҭа аԥшәма Нара Ԥлиаԥҳа лажәақәа рыла, ара иҩнагылоу зегьы лнапала иҟалҵаз ауп. Урҭ рылхуп иажәхьоу, икажьтәны иҟаз амаҭәарқәа. Араҟа иуԥылоит иахьазы рхы иадмырхәо ачемодан, алашарбага, арадиоприомник, апластинкақәа, аӡахыга машьына уҳәа убас иҵегьы. Акаҳуажәырҭаҿы уантәоу лассы-лассы улаԥш иҵашәоит ажәытәра иазынхахьоу, аха иузааигәоу амаҭәарқәа. Џьара-џьара урҭ даҽа хаҿрак рымоуп, даҽаџьара ишыҟаҵәҟьоу иааныжьуп. Дара зегьы ишабалак акәымкәан, агьама ҳаракы рыҭаны иҟаҵоуп. If you see me come, you better step aside. A lot of men didn't, and a lot of men died. One fist is fine, the other's still. If the right one don't get you, then the left one will, you know. Аҭӡамцқәа рҿы, атәарҭақәа рҿы икыду аҩырақәа, ари сыԥсҭазаара игәылызгаз схәыцрақәа, алкаақәа, схаҭа сызнысыз амҩа ауп, лҳәоит аԥшәма. Лажәақәа рыла, илҭахуп лԥышәа акаҳуажәырҭа иаҭаауа зегьы ирымалдарц. Иахьатәи аамҭазы ауаҩы инапы ҟазазар, креативла дхәыцуазар, илшо рацәоуп. Акаҳуажәырҭа аиҿкаашьа инаваргыланы, араҟа ирымоуп дара мацара иртәу ҷыдарак. Акаҳуажәырҭа «Асаамҭаҿы» ишәыдыргалоит дара рхала аԥшәмацәа ирӡуа ачысхаақәа. Дара хыхкык ыҟоуп. Урҭ зегьы уажәы ргьама ҳбоит. Даараӡа ихаауп. Ас еиԥш иҟоу ачысхаақәа еиуеиԥшым ахкқәа рӡуеит араҟа, досу ргьама хазуп, урҭ ралкаара акыраамҭа даҿын аԥшәма. Убри инаваргыланы, рхала иҟарҵаз аҭра иҭаҵаны, арҭ ачысхаақәа досу иааихәарц илшоит акаҳуажәырҭа «Асаамҭа» иаҭаауа. Изакәызеи нас хендмеид? Уи ажәа иаанаго амаҭәарқәа напыла рыҟаҵара ауп, амала уи аус арҿиара аццароуп. Ирацәоума нас уи знапы алаку? Светлана Квирҭиа атәанчара дыҟоуижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, занааҭла дҳақьымуп, лымацара дынхоит. Лыҷкәын иҭаацәеи иареи Урыстәыла иҟоуп. Ус аҩны даныҩнаха, акьанџьақәа рыҟаҵара далагеит. Ари аус аҿы акыр ицхыраагӡахеит аинтернет. Куклы текстильные. То есть они делаются, не сказать, чтобы очень просто, но вот это вот колготки, внутри синтепон. Делаешь шарик, а потом все остальное вылепливаешь руками и закрепляешь нитками. Ну, дальше там каркас, платье шьешь. Синтепон продается в магазине. Это вот как вата, такой пушистый материал. Колготки тоже продаются, надо светлые там еще, или обесцвечивать их надо. Реснички, это лак, волосы из ниток, ну, украшения всякие, маникюр. Вот здесь даже я маникюр ей сделала. Да. Нет, это не шеллак, это искусственные ногти. Вот. Ну и все материалы. Внутри каркас железные, металлические. Ниточки. Раԥхьатәи лусумҭа зынӡаск ихәыҷӡан, уи акьанџьа ҳақьым акәын. Аамҭа цацыԥхьаӡа лара лҟазара иацылҵон, иахьазы иҟалҵахьоу акьанџьақәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, аду инаркны ахәыҷқәа рҟынӡа, убасгьы еиуеиԥшым аперсонажқәа. Но чем дальше, тем все усложняю, усложняю. Делаю для себя, для своего удовольствия, делаю только когда мне хочется. То есть, когда вдохновение есть, а так просто сесть и делать не хочется. Лара хҩык амаҭацәа лымоуп, сыкьанџьақәа урҭ ҳамҭас ианрысҭо акыр иеигәырӷьоит, лҳәоит лара. Очень много я им кукол всяких сделала, они у меня в интернете есть, тут нет просто, их там много, целая куча, я уже и не помню. Очень рады. Когда в садик ходили, с собой носили, вот так в руку возьмут и понесли. Невестке сделала ведьму, она меня просила: «Сделайте мне меня». Я говорю: «Так ты не ведьма». «Ну сделайте мне ведьму». Бабу Ягу я с метлой сделала. Сыну сделала десантника с гитарой. Но это все там, здесь нет. Причем делаю с большой охотой, с любовью и получаю удовольствие. И когда они это видят, они тоже очень рады. Светлана лыҩны зегьынџьара напыла иҟалҵаз еиуеиԥшым акьанџьақәа уԥыхьашәоит, лаԥҵамҭақәа адәқьанаҿы ианылҭиуагьы ҟалалоит, излылхуа аматериал ахәа ҭнылхырц азы, аха еиҳаракгьы схазын ауп изыҟасҵо, гәырҿыхагас исымоуп, лҳәоит лара. Человек, когда что-то делает руками, я уже говорила, он вкладывает свою душу и сам получает удовольствие, и кому-то доставляет удовольствие. Всегда будет в моде ручная работа и будет цениться, но только ценителями, потому что это трудно. Уходя из дома, не забудь телефон, ключ, кошелек и, главное, мозги. 63 шықәса зхыҵуа Аҟәа инхо Анжела Харичко иахьа атәанчара дыҟоуп, лара акыр шықәса аус лухьан ахәыҷбаҳчаҿы амузыка арҵаҩыс. Еснагь аҟазара садҳәалан, убри азын акәхап иахьа иҟасҵо зегьы сзырҟаҵо, лҳәоит лара. Я и вышиваю крестиком, вышиваю бисером, я делаю поделки и браслеты, серьги, кулоны, все это собираю из бусинок, бисера. Вот. Вот, например, картину попросила племянницу нарисовать рыбок. И потом как-то потихонечку оформила ее. И сейчас все говорят, на аквариум похоже. Вышиваю вот крестиком. Это самая первая моя работа. Самая-самая первая работа. Это душевная, вот, ну, я не знаю, радость души. Успокоение и нервов, и души. Вот больше я сказать не могу. Вон часы вы, да, вот? Часы, да. Вот тоже я узрела картину, а там, где ставят рамки, поставили механизм. И получились часики очень оригинальные. Вам супруг помогал? Супруг в чем помогает? Возит меня на машине туда, куда мне надо, где я что-то увидела, где-то что-то мне понравилось, нужно срочно поехать, тут уже он мне помощник. Анжела ахаангьы акагьы калыжьӡом, уимоу илбо зегьы аҩныҟа иаалгоит, амшын аҿы илымԥыхьашәо ахаҳәқәа, аԥҽыхақәа, афархьқәа. Урҭ зегьы даара аинтерес зҵоу амаҭәарқәа рылухыр ҟалоит, лҳәоит лара. Ирацәоуп адәқьан аҿы иаалхуа арԥшӡагақәагьы, урҭ рхархәарала иаԥылҵоит убла хызкуа амаҭәарқәа. Луадаҿы зегьынџьара иуԥылоит лара лыҟаҵамҭақәа, асааҭқәа, алашарбага, ацәашьы зықәдыргыло уҳәа рхыԥхьаӡара рацәоуп улаԥш зыдхало. Лымкаала иҟалҵеит амшаԥныҳәатәи акәтаӷьқәагьы. Сынтәа ацәыргақәҵа ҟалараны иҟан, аха иахыргеит. Убри аҟнытә акәтаӷьқәа бжеиҳарак лҭиит, иаанхаз луада арԥшӡоит. Где-то вот знакомые видели, приходили, нравилось. Ну, половину Продали. Продала, да. Половину продала. Вот тут остались, да? Вот, да. Вот тоже вы бисером, да? Это бисером, да, собирается это бисером. Четко собирается бисером. Я еще, вот у меня салфетки бисером. Это деревянные яйца, это из пенопласта яйца, пенопластовые. Есть у меня одно яйцо от киндера. Вот это, по-моему, киндер яйцо. Вот. Использовали вот это, всё. Да, все использовала. Вот. А здесь даже составила композицию. Посмотрите, какая интересная. Цыпленок, петушок стоит и показывает: «О, какой у меня цыпа!» И еще рядом, вот-вот вылупится золотое яйцо. Анжела лусумҭақәа бжеиҳарак адәқьанаҿ иқәлыргылеит аҭиразы. Излалҳәо ала, лҟазара зегьы ирбар лҭахуп, избанзар уи лыԥсы алаҵаны иҟалҵоит. Свою работу показать, не только радоваться малым кругом. Вот. Ну и, может быть, какая-то материальная помощь тоже будет. Все-таки, ну, честно скажем, пенсия пенсией, а внуков много, и за внуков тоже хочется немножечко что-то, лепту вносить от бабушек и дедушек. Иааухәарц абаулшо напыла иҟаҵоу амаҭәарқәа? Аҟәа иаартуп ҷыдалатәи адәқьан. Араҟа ицәыргоуп хкы рацәала амаҭәарқәа, алымҳареиқәа, акакаҷқәа, акьанџьақәа, асапын, напыла иқәҵоу асахьақәа, иԥаны иҟоу ашәҵатәы, ашьаҵатәы, ажәакала, убла зыргәырӷьо амаҭәарқәа, урҭ зегьы наплыхуп. Ас еиԥш иҟоу аалыҵқәа џьаргьы иузаахәаӡом абри аҭыԥ заҵәык аҿада. Еиҳарак ари адәқьан ргәаԥхоит аҭыԥҳацәа, избанзар араҟа иҟоуп урҭ ргәы иақәшәо зегьы. Аамҭак азы зегьы иаразнак иаасхәандаз ҳәа уааҟалоит. Ас еиԥш иҟоу адәқьан аартра рыӡбеит ҩыџьа аҭыԥҳацәа Кристина Жьибеи Карина Калпакчани. Агәыҳалалратә фонд «Амшра» иҟанаҵаз афинанстә цхыраарала иалыршахеит иахәҭоу амыругақәа раахәара, насгьы аҭыԥ аԥшаара. Иазгәаҭатәуп аҭыԥҳацәа рхаҭақәагьы ишыҟарҵо напыла амаҭәарқәа. Абыржәы ижәбо дара раԥҵамҭоуп. Ну, главная цель нашего проекта была не в том, чтобы заработать денег и поставить бизнес. А мы хотели создать вот такую площадку, вот такую маленькую уютную площадку, где люди могут реализовать свой товар, да, показать свое творчество. То есть, ну, как вам сказать, сегодня, ну, трудное время, да, и много людей у нас по тем или иным причинам безработные, да, они сидят дома. Может быть, это не принесет такого достатка, да. То есть это реализация не только как товара, да, но это и реализация своих каких-то творческих фантазий. Вот. И как бы главной целью поэтому у нас было просто собрать этих людей, да, дать им возможность показать свои творения, показать себя, да, как-то самоутвердиться, что ли, самовыразиться. Вот, ну и узнать, конечно, что могут наши люди. И, как выяснилось, они могут многое, потому что, вы видите, у нас, ну, разнообразие, да, товара. Адәқьан аус ауеижьҭеи уамак ҵуам, аха ари аамҭа кьаҿ иалагӡаны арахь заԥҵамҭақәа аазго рхыԥхьаӡара рацәоуп. Зықәрахь инеихьоу инарываргыланы арахь иааилоит анапҟазара злоу аҿаргьы, урҭгьы раалыҵ ара ицәыргоуп. Убасгьы ахәыҷқәа рыҟаҵамҭақәагьы араҟа ахәаҩцәа ирыдгалоуп. Аԥшәмацәа аԥхьаҟа ргәы иҭоуп ари аус ахь зхы изамыхәо ахәыҷқәа радыԥхьаларагьы. Уи иалнаршон дара асоциалтә ԥсҭазаара ралагалара. Ажәакала, ари апроект инанагӡо ахырхарҭақәа рацәоуп. Изначально у нас не было задачи обогатиться, да, разбогатеть и как бы открыть бизнес. Мы абсолютно нормально к этому относимся. Это был все-таки более такой социальный проект, мне кажется. Просто вот осуществление такой вот мечты, собрать творческих людей и сделать вот такую возможность проявлять себя и показать остальным, что вот у нас много талантливых людей, вот, и человек даже в пожилом возрасте, чтобы он не чувствовал себя уже ненужным, да, отработавшим свое и забытым человеком. Вот. Ну, конечно, и большие надежды на сезон, вот, что будет больше людей, да, и будет больше спроса, потому что хочется, чтобы эти люди, которые принесли нам свои изделия, порадовали нас и всех остальных своим творчеством, еще и почувствовали вот ту радость, что вот их вещь приобрели, да, значит, она понравилась, да, значит, она приобрела, как можно сказать, вторую жизнь. Вот. Ну, я надеюсь, что у нас все получится. Еилкаахаз уи ауп, хендмейд иаҿу зегьы ирымоуп алшара раԥҵамҭақәа ажәлар рыларҵәара. Акыс аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳа пату ақәуп ауаҩы ихы-иԥсы ахҭынҵаны инапала иҟаиҵо амаҭәарқәа. Аԥсҭазаара иаанарԥшит, ауаҩы иқәра цахьазаргьы, дҿазаргьы, еснагь имоуп алшара ихатә мҩа аныларазы. Уи азы иаҭаху амаашьареи аҟыбаҩи роуп. Урҭ шәылазар, адунеи шәара ишәтәуп.